Mangay, inacila, mafana'ay to kita haw a mitengil, a milinsiw a pasowal to sowal no mita. Hatini liyawen ita haw. Pasifana'en kamo, o papisingan no mita, papisingan no mita. Todongen ako. Fokes. Fokes. Mafana'ay to kamo haw. Ini e. Mata. Mata. Ini e. Tangila. Tangila. Ini e. Ngoso'. Hay, ngoso'. Ini e. Ngoyos. Ngoyos. Nacila adadaay ko maan no singsi, o maan koni kiya? Takolaw. Hay, takolaw. Mafana'ay to kita o takolaw koni haw. Mamaanay ko singsi inacila? Adadaay ko takolaw no singsi haw. Mamaanay, mamaanay adada? Tahaceka. Tahacekaay a komaen to foting, to foting. Hay. Mafana'ay to kita a mitengil, mafana'ay to kita a somowal. No hatini haw, adan to ko 'impic namo, linsiwen ta a mitilid haw. Saka cecay, adadaay. Tiliden, tiliden. Adadaay. Adadaay. Hay. Samaanay kora tilid? O, adadaay. 老师不会。 Mafokil kiso? Hay. Pasifana'en kamo i sawni. Haw. Samaanay kora tilid haw? Adadaay. Hay, nengnengen. Ya, ini haw. Todongen. Hay. Adadaay. Saan kora tilid haw? Mafana' to? Hay. Hay. Kiso na, maan saan kora tilid? Sa'osien. Adadaay. Hay, kiso to? Adadaay. Hay, adadaay saan kora tilid haw. Hay. O maan ko adadaay? Tiliden takolaw. Takolaw. Tiliden ko takolaw na. Tanamen a mitilid. Tiliden. Takolaw. Mafokil kako ne. Mafokil kiso. Hay. Hay, halafin to ko pilinsiw so, mafokil ho. Nga'ay to. Ha, takolaw. Hay, caho kananam kamo kira ha, mafana'ay mitengil, mafana'ay somowal. Kafokil ho namo a mitilid. Nengnengen ini. Takolaw, saan kora tilid. Takolaw. Hay. Liyawen, sa'ayaway ini, o maan kora sa'ayaway? Ya ka'ayaw. Adada. Adadaay. Adadaay. Hay, ini sakatosaay. Takolaw. Takolaw. Hay, adadaay ko takolaw. Mafana' kamo to ko sanay? Kantanay ko ko na haw. Tiliden ko ko na. Tiliden. Tiliden ko ko. Hay. Hay, panengnengen ko singsi. Panengnengen kako na. Hay, matamaay to. Hay, matamaay to. Hay, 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 matamaay to. Hay, sa'osien kani tilid so. Sa'osien. Ko. Hay, ko. Hay. Tolo kora tilid kasa saka cecay. Adadaay. Saka tosa. Takolaw. Coko takola, takolaw. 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 Saka tolo, o maan kani tilid so? Ha? Saka tolo e. Ko. Hay, ko. Ka'ayawen kora ko haw. Adadaay ko takolaw. Ha, sa'osien na. Adadaay ko takolaw. Hay, adadaay ko takolaw no nima? Singsi. Hay, no singsi. Tiliden ko no singsi, ana. Kiso, tatiwen ko 'impic so adan. Tiliden. Tiliden. Hay, tiliden. No. No singsi. Singsi. Hay. Hay, panengnengen kako. Kako, 'osien ako na. Hay, matamaay to, tako saka, o ko law iso, takolaw, tiliden ko law. Hay. Tiliden ko law, LAW sanay. O, ira i sawni, hay. W. Hay. Panengnengen kako na. Hay, 'osien ako. Adadaay takolaw ko no singsi. Malalaway, saka tosa ko ko. Ko. O, saka tosa ko ko. O. Adadaay ko. Ko. Hay, takolaw. Takolaw. No singsi, no singsi. Kiso sa'osien na kani tilid so. Adadaay. Hay. Ko takolaw no singsi. Hay. Kiso, nengneng kora tilid, kiso to misa'osi. Adadaay ko takolaw no singsi. Hay. O roma sato haw. Tahacekaay. Tahacekaay. Tiliden. Taha. Taha. Hay, taha. Hay, TA saan haw. Hay. Tahacekaay. Taha. Hay, mafana' to. Hay, C. Mafokil kako ne. Hay. Mafana'ay to kiso to miming. Taha. Taha. Ce. C. Hay. Ceka. CE sanay. CE sanay. Hay. Tahacekaay. Ka, kaka, safa, ya ka. Hay. Tahacekaay. Tahacekaay. Hay. Ko. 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 Takolaw, mafana'ay, liyawen ko takolaw ni. Haw. Hay, takolaw, coko takola, o. Takolaw. Hay, KO sanay. Law. Adadaay. Tahacekaay ko takolaw. To. To. Foting. Hay. FOTING. Hay. Tahacekaay ko takolaw to foting. O, tahacekaay ko takolaw to foting. O, komaen sanay i sawni. Tahacekaay ko takolaw a komaen. Hay, a komaen, tiliden ko komaen. A komaen a. Hay, tahacekaay. A komaen. Hay. Ko maen. En, EN. To foting. Kafana'an iso, maolah kiso komaen to foting kiya saw. Hay. Hay. Hay, linsiwen ta, nengneng ako na kani tilid iso, panengnengen ko singsi. Hay. Tahacekaay a komaen to foting. Matamaay to. Hay, makapahay ko tilid iso. Hay. Tahacekaay a komaen to foting. Cima ko tahacekaay? Singsi. Hay, singsi. Saka, adadaay ko takolaw no singsi sanay haw. Mafana' to kita, tosa ko lalinsiwen anini. Sa'osien ko cecay na. Adadaay sanay na. Sa'osien. Adadaay ko takolaw. No nima? No singsi. Hay, saka tosaay. Maan kiya? Tahacekaay a komaen to foting. Hay, mafana' tatosa kamo haw. Kiso ko 'ayaw, saka cecay kiso, saka tosa kiso. Sa'osien ko saka cecay. Adadaay ko takolaw no sito. No sito, falicayen iso, no singsi. Hay, nga'ay to, kiso saka tosa. Tahacekaay a komaen to foting. Mafana'ay kiso pacacaliw to sowal haw, singsi, ano sito sanay anca, nga'ay falicen nima, ina, ama, akong, mamo haw, yo mafana'ay to kiso haw. Kahemekan to kamo tatosa. Ha, inanengay to a milinsiw. Saikoray to. Ha, makakotay kita to sowal haw. Mamaanay ko singsi? Adadaay ko takolaw. Hay, adada ko takolaw. Mana adada ko takolaw no singsi? Tahacekaay. A komaen to foting. Mafana'ay kamo paisingay ko singsi? Hay. Hay, paisingay ko singsi. Saka maosoy nacila a tayni kiya saw. Maapac a tayni pitilidan. Kangodoan to tamowanan. Haw, saka pasifana' kitanan haw. Ano o maan to demakan, demakan haw. Pina'on ko nga'ayay, ko nga'ayay haw. Ano komaen to, ano salama to, pina'on ko nga'ayay. Aca to singsi, sakalamkam, sakaliki sa komaen to foting, taceka ko takolaw, katalawan to ni. Haw, tahini aca ko pasifana' no singsi titaanan anini, mahemekay ko singsi tamowanan, mafana'ay to kamo mitilid. Inacila, mafana'ay to mitengil, minengneng a somowal. Anini, mafana'ay kamo mitilid, kahemekan to kamo. Hay, tahini aca ko pilinsiw no mita anini. Aray. Aray.